32 महाराज, याडी बापेर माई करता ओ भजने माई एक जागोन के। फेडे छो काई रे, फेडे छो काई रे, ओ याडी बापेरो उपकार मानव जलमेमा। देखे छो काई रे, देखे छो काई रे, वो रामेसरी को लाल मानव जलमे मा। फेडे छो काई रे, फेडे छो काई रे, ओ याडी बापेरो उपकार मानव जलमे मा। देखे छो काई रे, देखे छो काई रे, ओ रामेसरी को लाल। देखे छो दुनिया मा। फेडे छो काई रे, फिटा छो काई रे, ओ याडी बापेरो उपकार मानव जलमे मा। देखे छो काई रे, ढूंढे छो काई रे, ओ रामेसरी को लाल मानव जलमे मा। वा वा, खूब बुद्धिवान छ, चतुर छ। काई केलाग, फेडे छो काई रे, फिटच काई रे, याडी बापेरो उपकार। अन फेडेवाळो बेटा, हो, देखे छो काई रे, कती ढूंढे छो काई रे, ओ रामे सरीको लाल। याडी बापेर वचनेर महाराज पालन कीदो विये तो राम। मालम छ? न बेटान जमो कोनी महाराज। बापेर दहवा करेरो, तो ओर पिंडदान महाराज बोडी कीदी। येर सर्व माहित छ। ससरेर पिंडदान बोडी कर सकच। हो, पण आबेर बोडी कहा कोनी महाराज, म्हणून चहा करन दे सक। दियेच, ओनू पेक्षा काही कमी छेनी महाराज। पच हाई जीवनेर यात्रा आपणेन केर छ महाराज, जीवन यात्रा कच महाराज, हा। हो, जना कुण केतो को आपणे जीवनेरे माई, हो, जर देखे तो 16 संस्कार छ। 16। वा, वा। वा, वा। 16 छ नी? हा, बोल। 16 माईती आपणेन तीन मालम छ। जन्म संस्कार, दुसरो लग्न संस्कार आणि तिसरो मृत्यू संस्कार। ये तीन मालम छ आपणेन। पच आणि तीन नेमेती कराचा महाराज। पच 16 माईती तीन चलेगे। लार कतरा रेगे, मार सामू के दे की जी? 13। 13, वा रे वा। 13 रेगे। करन तेरसो, करन तेरसो। करन तेरसो का? हानू छेनी माऊली, करन तेरसो कोण लागच। पण ये 13 न वो तीन, वेगळे 16 संस्कार। पच आज हाई जीवन एक घरेर माई छ, मन तेरावी छ करतानी बोलेर छ महाराज। हो, करता मन केला एक जाग काई केलाग। काळ्या वागो। जीवा चाले गो कुडी ना मेला गोरा। ए भाई, भाई। काळ्या वागो।जीवा चाले गो कुडी ना मेला गोरा।काळ्या वागो।जीवा चाले गो कुडी ना मेला गोरा।काळा वागो। जीव चलेगो, ए कुडीन मेलगो महाराज। हो। नाशिवंत देह जाणार सकळ, आयुष्य खातो काळ सावधान। वा, वा। ई जीवनेरो आजेती, मामारो आजेर दन सुद्धा, हो, मामा घरेरे माई छ महाराज। वा। सवारती प्रवास बार व्याळो छ। सवारती। हा। वा। आपण दहवान जावाचा न, आपण बामण जावाचा, पण गावडी दान करो कच। कच नी? कच, कच। पण आपण दाचा काई? पण गावडीर नामेती ओर हिसेर दुसरो दान आपण दाचा। पण वत जे दहवान दान दाचा, का देणो लागच? घणे पिसा छ छोरा करन काई? कोनी, कोनी। नेम छ महाराज। वत जर, हो, गावडी बामणेन दान दिने महाराज, तो पच ऊ गावडी आपण कत कामी आवच, कतरी कामी आवच। कत आवच मामान गावडी, हो? जीवा प्रवासी तारो, आंग देख चलो दारो। वा भाई, वा भाई। घर बंगला छोड़ारो, न शेरो तूटो सहारो। वा, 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 वा। ध्यान करे रो। ए काळ आवगो। जीव चलेगो, कुडीन मेलगो रा। करन भजने बद्दल गोविंद जाधव बेलोरा येनूरे सामती 51 रुपया दच, सेवालाल महाराज सुखी रखाड। पच, हो, आंग चालन महाराज, पच आपण काई काचा, काई गरज, बामण खायेर करच। हो, पेट भरे सारू साधन छ, कोनी। शास्त्रेरो न पुराण छ महाराज। हो, ये वात मार मनेरी कोनी केरो म, ये वात कतीतरी गरुड पुराणेम सांभळेन मळच। मालम छ? वा। पच सवारी आतेती काई जीव निकळो। हा, तो महाराज आंग एक नदी छ आपणेन। हा, ई जीव 12:30 रे नंतर आंग जावाळो छ। तो महाराज, हा, वो नदी कन जाय सारू, वोन वैतरणा नामेर नदी कच। वो नदी कन जाता जाता 28 दन लागच। हाव, कतरा दन लागच ओन? 28 दन। पच ऊ 28 आणि ये 13। वा रे वा, 41। हाव, 41 दन ओत लागच। पच एक वर्षेर नंतर मा-बापेर नामेरो आजी दान करणू लागच, ओन वर्ष श्राद्ध कच। पुण्यतिथी कच, कच नी? पच ऊ का करणू लागच? एक वर्षेर दन, वर्षेर बाद का करणू लागच? ओर लार कारण छ। पच काई कारण छ? धावते गरी माई के दूचू आणि कार्यक्रम पूरो करेस महाराज। करन 41 दन भरा का यंकुश? हाव। ओ नदी कन जायेस ताणू पच ऊ गावडी जे बामणेन आपण दान दिने महाराज, कामधेनू रूपेमा चली आव कनकना। ए वा भाई वा। जीव सारो लेना चलो चलो पर जाना। वा भाई वा भाई वा। फुले बा फुला रो। जीव चले वो कुड़ी बेला गोरा। आवा गो। जीव चले वो कुड़ी बेला गोरा। कामधेनू आई कनकना दिनी सारो ना। वा रे वा रे। सारो मळो आत्माना न जारो परली काठे ना। वा भाई, वा भाई। दान करे रो। जीवा चले गो। अब एक वर्षेर वात कर रेच आपण। पच ऊ गावडी जे दान दे ही रच नी, ऊ कामधेनू रूपेर माई आताणी महाराज, ओर पुछडी पकडन, हाव, आत्मा ओ नदी रे पार जावच। सवारती मामार प्रवास केरो छू। हा, आणि एक वर्षेरे नंतर बी बेटा का न दान करू, ओर एक कारण छ महाराज। एक वर्षेरे नंतर का, का आपण कचा का आतेती चलेगो, दुसरो जन्म मळगो, आतरा सहज छेनी महाराज। आतरा सोपा छेई। हा, ओत जाता जाता महाराज, 59 दन लागच ओन। ओ हेड हाफिसेम जाय सारू। जत यमराजार, जे भगवानेर जे गादी छ, ओर वर छ। हा। 59 दन लागच। ओत जाय सारू। पच ऊ 59 आणि ये 41, कतरा वेगे दोई जोडन? 100। वा रे वा। हुशार, म्हणजे रातोळा पिसा मोजन लायेछी। हुशार। अंधारे पुन्हा। 100 वेगे महाराज। हो, आणि मग तम हानू काय, तमार डिलेप लेलो छो काई रे? वाटेल का? घर बळताळी कोली आवे तर रोजा. आखी मी जाना दिवे ना देख रोजा. घर बळताळी कोली आवे तर रोजा. आखी मी जाना दिवे ना देख रोजा. घर बळताळी कोलीआवे तर रोजा. आखी मी जाना दिवे ना देख रोजा. अब हानू गती वेगीच। हो। घर बाळ नाको। हो। ई वात म दर्शे घडगी करता नी केरो। हमारा जकोण एक माटी, नाम कोनी केतो। नवोच फराट रो, नवो फराट। ओन पिसा छेनी पियेन, अब फराट, अब लकडार फराट कुण लजाव मा बार लेनी। लेगो तो बाबा लोक देख ले, देखे सोई रेनी। आणि लोक जर देखे को तो घरेर वाकण बाटी देयेनी। ओर ऊ ध्यानेम रखो, पच ऊ काई को तो शेन जाय दिनो न फराटेन बाळो। फराट बाळो और कोल्या कीधो। हाव। अन ऊ कोल्या पडलिया ता इंजीन दिनो घिसडा। अरे म कलागो, तू आतरा कोल्या कतेती लायो? क मत केलागो महाराज, म तोन कूचू न तार पेटे वास पातच केलागो। हो, केनी केस मत केलागो, म फराट बाळताणी केलागो भाई कोल्या वेचरोचू। म कला व्यंडो, तू केरोची तरी केन, मन केरोची के मार पेटे वास पातच कर। लोक तरी गचब, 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 म तो माईक लगान कूचू पडा। हाव, जना पच मन लखणू करणोच वाटो। घर बाळताणी कोल्या वेच। नाही रे, देख रोज। बांधाई कोलिया। रे, देख रोज। जास्त कोनी बढायेर, तो महाराज, वो आत्मान वो हाफिसेरे माई चलेगो महाराज। आणि वेजारे नंतर ये मामार आंग पुस्तपास याच महाराज। पच वत बोलता बोलता, देखता देखता महाराज, हो, पच वत दी वकील छ आपणे सारू। हा, दी वकील। वकील लागे शिवाय महाराज आंग केस जायच नी, लेच नी। जज बेठरो आणि देखे, देखते बरोबर महाराज, देखे पच से पूर्ण खोले महाराज। कोनी काई? तो वो चित्रगुप्त नामेर महाराज पच वो पूर्ण कागदपत्र देखे। अब ऊ एक दनेर काई? हा, निस्ता मन अब कालेन ऊ दुष्काळी मळे आलेती काई केलाग, त मळे काई करेन केलाग नी। हो, म बार काढत आणि देखो माईर दप्तर मारो, तो आबे ताऊं धुंडरो छूं म, तरी आजाल कागतेन कागद लागो कोनती। अहो, कोनी हा बा? लाभो कोनती। पण आपण 60-70 वर्षेर फाईल काई नानकी विय? वा, वा, वा। 70-80 वर्षेर फाईल जे बनरी छ रोजेर, आणि आपण काई फाईल काई सोपी बनच काई? हो, देखणू, लखणू, देखणू, लखणू सोबत चालू छ। तो वो तर फाईल देखता देखता महाराज, वाचता वाचता कतरा दन लागच मालम? हा, सुरेश भेनोई? हवा, मालम छ काई? केतो जो तू, हो, तारसाई मनाइजमी। सद्गुरुनाथ महाराज की जय। हा, करताणी महाराज, हो, वत देखता देखता 265 दन लागच। 265। 265 दन। हो, आणि तू मोकळो रेतो जो हात फेरेन। वो 265 आणि ये 100, 365। 300। एक वर्ष। वेगो नी एक वर्ष? हा। पच शेवटेन महाराज, का करू लागच, एक वर्षेर बादेम बेटा बापेर नामेती दान जको केरो, पण शेवटेर महाराज, हो, वर्षश्राद्ध करेरो आणि पुण्यतिथी करेरो, पुण्येरो जोर रखाडेरो, वो बापेर नामेती ओतरा शेवटेर दान करणू, आणि वतेती आंग वोन पर दुसरो जन्म छ महाराज, एक वर्षेर बाद। वतेती पर आपणो कर्म देखन वतेती पर जन्म छ, कारण या बापेर नामेती दान करणू हाई बेटारो कर्तव्य छ देखा, देख कोनी येन करणूच लागच, करणूच लागच। काळ यावा गो। जीवन गोकुळी नावेला गोरा। काळ यावा गो, जीवा तारे गोकुळी नावेला गोरा। ए, आसो परवास तारो, न देखा यर आत्मारो। वारे भाई। जसो कर्माचा तारो, न वसो पर्वतो न दैरो। वा भाई, वा भाई, वा। राम देखरो। ए, काळ्या। आसो हाई जीवनेरो प्रवास। तो महाराज ओरे सारू आपणो धर्म आपण पूर्ण निभाई चाए। आणि काका मार वेळ कर। तो पवित्र परमात्मा आसो सुंदर मनक्यारो जन्म दिनो छ। तो महाराज आपण सेवा करताणी आपणो जीवन महाराज सफल करणा। काई भरोसो, आसो रे काई भरोसो छेनी महाराज। चलोजाळो जीवन छ, पण महाराज हम भूलेरे माई, आबे ताणू भुला रे छा महाराज। करता एक जागोन केलाग भजन करणू, हो, भजन सांभळणू, हो, श्रवण करणू महाराज, या आपणो काम छ। बळदेन जमीन बापू, अन बळदेन काई छेनी? बळदेन मुंडो छ, आखी छ, हो, नाक छ, सुगंध लछ वो। मुंडो रेर बादेम वोन बोलतो आयनी महाराज, हो, कतरा अभागी छ न। आपणेन बोलतो आवछ, अतराच छ फक्त। अन जर आपण जर न बोलते व्या, हो, तो काई अर्थ छ महाराज, बळद केणू तरी केन, ई प्रश्न पड जावछ। वाह। हो, करताणी न, एक बळदेर किंमत महाराज, काका वदन 2 करोडेन मांगेच। कसो येन, वो बकासुरेन 2 करोडेन मांगेच। हो, आणि वदन एक हमारा तज केलाग, मन कत महाराज काई कानी वा, पण एर दोई दोई किरणी वेचेर छ केलाग। मला काई येगो, ई रखाडेर लाईक रो छेनी केलाग, केनी तरी कामी आये केलागो। हो, कसो पामणो येऊ किरणी वेचाऊ। अवघडच बापू, जन्मच अवघड छ। आणि जन्म तो छचको छ अवघड, पण संसार घणोच अवघड। हो, सारी धाव धाव वेगी, घण घाई वेगी महाराज, घण घाई वेगी, आतरी घाई वेगी। आंगाड्यार लोक, जमानेर माई जुने लोक देखाच आपण, हातेर माई डबो लेल। हो, वो डब्बान कडी लगाव आणि दूर चल जाव काका, 1-1 किलोमीटर जाव संडासेन बापू। हो, 1-1 तास लागतो तो। तरी वनुन घाई कोनी वेती ती। आणि आब, हो, जवडा घर मोठो, हो, ओतरी घाई ज्यादा। हो, भेंड संडास एवढी बांधेन काई गो बार। जको जत काई स्वयंपाक करच ओर एवढीती 4 इंच बाजूमच। एवढी बाटीर आवाज आवच अन ओवढी बाटीर आवाज आवच। तरी कस मार लार गण आला, आप काई घाईज भ्या? फक्त हम नाम रा अबी घर कसो सुंदर सुंदर बांधे नी, वास्तुशांतीन जर बलाय, मन मस्त मा वर्णन करणो कोन काई, कसो बंगला बंधा बापू, आछो घर बंधाय, हो, जोरदार बंधाय, नाम काणू, बलाच आपणेन चिठी पत्रिका देताणी माटी, हा, जो का ऊ देखे नी, देख लिए, माई जाये, वेळो करिये, पूरो अनु भुशानीती बतावच घरधणी वोन देखणो नी, हो, कलर बता दिए, फरशी बता दिए, से बरोबर छ। POP कोनी जमी। ई कलर बरोबर छेनी। काका, फरशी तोन दुसरी मळी कोनी काई कती। अरे, वो आतरा खर्च कीदो न, आजी ओर घरेर नाम रखाड रो छी, ओर घरेर नाम रखाडेर आंग, तार घरे संडास छ, वो संडासेर माईती बादली छेनी, बादली एक मेल, अन कडी लगा माईती। कडी। बाथरूमेन कडी, देखो, बाहेर कडी तुटगी तो चालच, पण काका, केर बाथरूम में? माहिर बाथरूम में ती, बाथरूम में कडी चाहवच। अब येरे जो काई माहिती, बाथरूम में कडी रेनी दरवाजान, आणि येन कच, हा, तार POP बरोबर छ। बापू, तू वतरी सुविधा कर बडा, कतरा वेलाच, कतराई जर भार बसो तो माईने हात लगावून लागच हानु दरवाजान। अन तू लोकूर बंगला नाम रखाड़ी तो कुछ शोभा वेन, मार ये क्यों ना, सब दूसरे नाम मत रखाड़ बापू। देख सदगुरुनाथ। चांबडारी पुतळी भजन करा बोलिया।वा वा।चांबडारी पुतळी भजन करा बोलिया। चांबडारा पुतळी भजन करा बोलिया। ए, तू चांबडारी पुतळी भजन करा बोलिया। चांबडारी पुतळी भजन करा बोलिया। चमडार पुतळी तू भजन करलनी, आणि महाराज, जीवनेरे माई खरो ऊच धन छ महाराज करन। हो। चमडार छ ई, नाशिवंत छ महाराज ई। वा, वा। चमडा एकदम जायच वाळो छ। चमडारो हाथी घोड़ो बनायो।ए वा भाई वा। चमडारो तो हाथी घोड़ो।आहा।चमडारो ऊँट बनायो।क्या बात।काई बावली न जायो ज्ञानी।भजन कर लिया। चमडारी पुतळी भजन कर लिया। चमडारो हाती घोडो से चमडारो छ महाराज। हो। चमडारो हाती घोडो, चमडारो तो ऊट बणायो, काई बाहुली सजाय महाराज। परमात्मार नाम ले सारू, पण हमारो आयुष्य घाई घाईरे माई जारो, अतरी घाई वेगी। हो, पेशंटेन भी घाई, ले जावाळेन भी घाई। वाह। डॉक्टरेन भी घाई। पण डॉक्टरेन घाई काई करेर छ? काका, वोन भी घाई। हो। एक डॉक्टर नवीन बणो, अब नवीन डॉक्टर न पेशंट एकणा लाइन लागेन घणो वेळा लागच। हो। बापेरो रोज फोन रह, "बेटा, आज कतराक पेशंट आये?" "बा, एकही कोनी आये।" काई लोक जाऊन भानगड मारा गेला। हो? "अरे बेटा, एखादी कोनी आये?" "कोनी आयेनी बा।" म्हणजे बापेन सुद्धा वाटक लोक बेमार पडी चाय आणि मार छोरार दवाखाने में जाय चाय। कतरी घाई। 8 दन वेगे महाराज। एक मणख्या छेनी। एक मणख्या छेनी। जणी केरी, डॉक्टरेन बाटी खोनी। काई खाऊ आलता, खर्च करे बादे बाई, एक लोक जर आरे कोनी, बाटी कू खो। हो, हात लागेच बाटी। एकलोच बेटो हानू कपाळ हात लगान। हो, आयो बापू एक। आयो, रुमाल गिमाल र गळेर माई आयो। हो, आयो। अन साहेब, राम राम केलाग। केलाग, राम राम, राम। आजो, आजो केलाग, आजो, आजो, सो केलाग। हो, पुछणो छेनी, गाछणो छेनी, केलाग, सो। सवार दिन हो। उरसच सरणा सहितरच काका वत। हो, काई सेवा करचन, काई नी गो। हो, सो केलागो, सो गो। अरे केलाग, पण साहेब, मार वात सामण। काई कोनी केलागो, सो तू, सो। ऊ लगेच लगा कानेन रुमडी। हो, लगा। डॉक्टर साहेब, दरसेक थांबनी। तू कोण रे, तू गच बेस केलागो। आखी उघाड, आखी उघाड, आखी उघाड। हन ऊचा कर, ऊचा कर। ऊचा किदो। पण डॉक्टर, तू गच बेस रे। जीभ बार काढ, काढ, जीभ बार काढ, काढ जीभ। आ कर, आ कर। हो, आ किदो। हो, बार ल, जीभ बार ल। हो। बॅटरी मारो नळडेम जान, काई काई गमागो कोई है। काका, ठीक होतो, अतरा घणमा बॅटरी का मारती बी। वरुण गणित मार। हो, पाकती पड, पाकती पड, पाकती पडगो। चतो सो, चतो सोगो। हाँ, टांग लांबी कर, लांबी किदो। आकुड कर, आकुड किदो। उंदो सो, उंदो सोगो। उठन बेस, उठन बेसगो। एकणा, ऊ एकणा आ कर केलागो, आ। अन पच पुछरो, तोन काई वच? ई केलाग, मन काई वेनी। पण तोन काई वेनी पच आता आयो कसेन? 8 दन वेगे केलाग, मार दूधेर वधारी पिसा तू जको मळे ना। शाबास। तू वधारी पिसा ला, आयो तो केलाग, म तोन जनाच के देरनी, तू मन चान्स तो देरनी। तू मन बोले चान्स दियू जना म तोन किहूनी वधारी पिसा लेन। म्हणजे, केरो म्हणजे अतरी घाई वेगी छ, पण भगवानेर नाम लेन हो, वेळ छेनी महाराज। हो, सारी छ पण जीवनेम घाई छ। वा। आगळा हमार जुने लोक, हो, जांभूर, डोळा, नाक नाकन महाराज, उन्हाळा 4 महिना उन्हाळा सोतेते झाडेट। अब केन टाइम छ, फॅन वेताणी बेसेन टाइम छ महाराज। करन। हो, करणे बसणे बदल नामदेव लक्ष्मण राठोड उन सामती 101 रुपया, अंकुश चव्हाण उनरे सामती सुद्धा 51 रुपया दच, सेवालाल महाराज सुखी रखाड करताणी केलाग। चांबाड़ा रे उतरिया चांबाड़ा रे। ए, चांबाड़ा री गवारी बनायो।भाई बाओ।चांबाड़ा रो तो लोहारा परारो। तारी बाई मा काळे रे ज्ञानिया। चांबाड़ा री। चांबाड़ा रा राजा राणी बनायो।ए वा भाई, वा भाई।चांबाड़ा रो बामण बनायो।अरे वा रे वा।ई चांबाड़ा तो बड़े वाळो ज्ञानिया। चांबाड़ा रिया। बामण बी चमड़ारो, श्रीमंत बी चमड़ारो, गावड़ी चमड़ारो, लोहारा बी चमड़ारो, अन दूध काढ़ेवाळो बी चमड़ारो। चमड़ारो छ महाराज। हो, सारी महाराज दुनिया हाई चमड़ार छ महाराज, एकदम जावा करन। वाह। चमड़ारा दुनिया बामण फकीरा। वाह भाई, वाह भाई, वाह। आसो घड़ो जो देखो रा कारागीरा। ओथी नाम मुखे मालेला रे ज्ञानिया। चमड़ा रिया। ए, आसो प्रभु एक राम दयाळु।वाह, वाह।तीनो जलम वरो उपकार गाळू। राजू भजन बा बोलो रे ज्ञानी। तो आसे तरहेती जीवन थोडा दनेरोज महाराज जायेवाळो छ। हो, करन वेळ मळी छ महाराज, हाई वाई न जाव। आपुल्या हिता ऐसे जो जागता, धन्य माता पिता तयाची। हो, कतराक रामायण किया, कतराक महाभारत किया महाराज। हो, पण जीवनेर माई आपणे हातेती दान वेई चाये, ऊ कमाई आपण छ। हो, सोनो कोनी। हाँ, हाँ, हाई अन्नदान वेई चाये, सोनेन किंमत छेनी। हो, जर देखेन लगे तो एक स्वर्गे माईर वात महाराज नवल सामळे सरीक छ। हो। कर्ण स्वर्गेन गो जना, कर्णे सरीको दानशूर मनक्या ये पृथ्वीपज कोनी वेतो तो। काका, हनुज छेनी? कर्णे सरीको दानशूर काई? हो। ई काका गचप गचप सामळ छ। हो। ओर तिजोरी माई साठवण कर छ अन पच जान छाण छ घर जान। हो। हनु को काई को? मार डोकरी मनो काई फरक छेनी। मार डोकरी काई कर छ, खेती माईती थैली भरन लाव छ घर मात्रार। अन घर लान चाळणी लगाव छ। शाबास। घर लेताणी खराब खराब फेक देरो, आच पाच। हो, घोड़ा रखा। हुशार छ महाराज। तो पच ओन ओत खायेन अन्न छेनी, केन? कर्णेन। जना ऊ क्यो, महाराज, मन भूक लागरी छ, काईतरी दो। अरे केलागो, तोन देते, पण तू दानज किदो कोनी नी। ऊ केलागो, तमार माथो छेनी जागे पर्या। म दान किदो कोनी, हनु जर केते विये तो केलागो, पृथ्वीप एक चक्कर मारान आवो, दानशूर के को तो नाम केरो आव छ। अतरा दान करेर बादे माई तम केछो को तार हाते दान छेनी। केलागो, तू दान किदो, पण सोनो किदो, अन्न कोनी। फक्त एकच काम छ केलागो, हो, तार पुण्यरो। कुणसो? तू ये आंगळीती केलागो, जो दान दछ, ओर घर वताची केलागो। वतराच केलागो, तो तू काई कर, जे आंगळीती काई घर वताची, ओर घर जाव, खायेन मळ छ, मार घर पिसा सोनो मळ छ। पण हाई आंगळी मुंडेम घाल केलागा। कुणस आंगळी? निस्ता घर वतावाळ आंगळी। मुंडेम घालणू लागो कर्णेन। वती सोनो पिसा ये तो दान कर छ नु भजन्यान। हो। पण अन्नदान वेणू। अन अन्नदान जर न वेतो विये, तो वत महाराज, हो, कतीतरी भूकेती रेणू लाग छ। करताणी, घर्यां कोई आय गो तो परभाती खरा देणू, परा देणू। हो, आप उजेला हम सोबतच राज, येती आय नव हातीती। पुरो तांडो केरो हामेन, आवनी महाराज, चहा पिवनी, आवनी महाराज, चहा पिवनी, यांकुशेर सासवडी तार सासवडी होतच नी। हो, आवनी महाराज, चहा पिवनी, पण केरी मुंडेम कोनी निकळो, कोई एखांदी कोळ खाव करताणी। आब तम बीस वार परभाती हामेन चहा पर आणले जाय नी। एखांदी घर चहा पिये देरो, अन पच केरो, चहा मत पियो, बाटी खावो। चहा मत पियो, बाटी खावो, हानू केणू। अन मन खरो महाराज, आबे तो मन कोई कोनती के, महाराज तू चहा मत पी अन बाटी खो। हानू केनी काका, चहाच क सांगड़ा काईच को। दान महाराज वेई चाये, ऊ दान आपणे कामी छ, अन याडी बापेरी सेवा महाराज हाई महत्वेर छ। तो ज्यादा बोल दिनो, काका वेळा वेगी नी? म्हणजे मन भारी रे, मन ताती भारी डर लागे। वेळेर बंधन तारे कन छ। तो भगवान आपणेन आसो मनक्यारो जलम दिनो छ। हो, ओर नाम गाये सारू करताणी काई केलागो न? फेड़े छो काई रे, फिट सा काई रे, वो याडी बापेरो उपकार। मानव जलमे मा। देखे छो काई रे, ढूंढे छो काई रे, वो रामेसरी को लाल। मानव जलमे मा। फेड़े छो काई रे, फिट सा काई रे, ओ याडी बापेरो उपकार। मानव जलमे मा। हाँ, देखे छो काई रे, ढूंढे छो काई रे, ओ रामेसरी को लाल। ढूंढे तो दुनिया मा। दशरथ राया आनंद वेरो, राम बेसे वालो गादी पर वारो। वाह, वाह, वाह। कई कई रे महाल मजारो, काई संदेश दे the मन तारो। संदेश दे रो रे चक्कर आई रे, काई पड़ो दशरथ धरणीन, मानव जलमे। तेरे जो काई रे, बेगा जो काई रे, ओ यारी बापेरो उपकार। मानव जलमे। वे जा, करे, करे। वतरा काई मने प्लेयर छेनी। दशरथेन आनंद वेरो, राम बेसेवाळो सवार गादी पर मारो। बापेरो आनंद महाराज, मारो बेटा सवार गादी पर बेसेवाळो छ। अनि कैकईरे महालेम जातानी कच, हो, काई आनंद छ कला आज। हो, आनंद छ कला, मारो भगवान, मारो बेटा गादी पर बेसेवाळो। ऊ भी याडीच रे महाराज। पण दशरथ ओर चेहरा सामू देखो, तो कैकईरो मुंडो उतररो महाराज। कला, तोन काई वेगो? बेसाळ कला पच गादी पर। मन के नाय छी काई कला? बोलच। बाई मनक्या बोलच। पण कला, वेगो काई? हो। बेसाळ के लागो पच, के लागो। बेसरो जरी बी, तो ठीक छ। पण तोन के लागो, काई चाहे जको मांग, मार आनंदज आसो छ के लागो, बेटा गादी पर बेसरो छ। काई देवाळो छ के लागो, महाराज। बधारी दिनो कोनी तो, कला, तार बधारी कसेर? ओ दी वर रेगे जको कोनी दिनो, च आबेताणू। आज दी कोनी के लागो, चार मांग, आज चार देन तयार छूं। दी कोनी, चार। आवडा आनंद बापेन। हो, महाराज, पच के लागो, काई छ? आनंदेरे भरेरे माई बाप पूछरो छ, अनि याडीरो वचन महाराज। हो, कैकई केरी छ, बेटा बदलेरे माई वर मन तार चायनी। म केरी, लूंनी मार मनेती। पच के लागो, ल, हा, पण दिस काई? कला, हाव केन म का केरो छूं क बेटारो कर्तव्य काई, बेटा निभावच। तो काई मांगी महाराज कैकई? रामेन कोनी बेसी गादी, कला, मारे भरतेन बसाणू लागी। काई दशरथ राजान काई वाटो कोनी बरो। ठीक छ के लागो। राम बेठो काई, अन भरत बेठो काई, ऊई मारोज बेटा छ। समाधानी मान लिदो। अन कला दूसरो काई जको, के लागो, ऊई बी देन तयार छ। हो, महाराज, दूसरे वरेती महाराज। रामेन के लागो 14 वरस वनवासेन जाऊं लागे। आखिर माई पाणी भरले ना दशरथ राजा रोयना लागो महाले मा बदाना। बोल बोल। कई कई ना केरो रा समाजा रे। कई कई ना केरो रा समाजा रे, समाजा रे। चक्रवर्ती सम्राट दशरथ राजा रे रे बादे मा कई कई रे पगु पड़ो अंधारे मा वदना। बोल बोला। मत मेला वनेला रामे। मत मेला वनेला रामे रे, रामे। दशरथ के लागो, भरत गादी पर बेठो येरे बदले मार कन काई दुख छेनी। बेटा मारो छ। पण रामेन का वनवास, हाई तोन प्रश्न मारो छ। रामेन का वनवास? कला, मन मालम छ तू देवाळो कोनी। म मांगरी छूं के लागो, मन द। देखो, आवडा चक्रवर्ती सम्राट रेरे बादेरे माई, रामायणे माई सांभळेन मळच क दशरथ राजा स्वर्गेन सुद्धा जातो तो महाराज। आवडी शक्ति ओरे माई वेती ती, पण आवडा राजा रेरे बादेर माई जणीर पगू पडो, कैकईर। फक्त वनेन मत मेल, गादी मत द, पण वनेन मत मेल महाराज। हो, थोडके माई केरो छ, ओ शब्द महाराज, राम प्रभुन देखेन सांभळेन मळो। कला, वेगो काई? हो, काई कोनी के लागो, जरासेक वात छ। बाप धरणीन पडगो, मार बापेन काई वेगो या? हनु कैकईन पूछरो। ई तार पगेती धरणीन पडो छ कला। कला, काई वेगो? म की छूं क 14 वरस तोन वनवासेन जाऊन लागच। ओर सारू के लागो, अतरा जीव छ के लागो तापर? फक्त 14 वरस? कला हव। महाराज, बापेन पण उठाडो कोनी बेटा। येन बेटा कच महाराज। मार बापेर वचन छ काई? कला हव। महाराज, मार बापेन जर सदाव झाया, ओन केदेस क बेटा सुखरूप वनेन गो छ करतानी केदेस। महाराज, बापेर वचन सांभळे पाळे सारू राम वनेन निकळगो महाराज। अन अब जर हनु वनेन जर काढे, तो काई बेजारी झाय महाराज। करन फेड़े छो काई रे, पीठ सा काई रे,ओ यारी बापेरो उपकार। देखे तो काई रे,बाबा सा काई रे, ओ रामेसरी गोला। दुनिया मा। धीवर, ए धीवर कोनी मा तुझु तो न चार।वा, वा।दशरथ केरो काई काई न विचार। चार वर कोनी दे the main तेरा बार। कई कई करी दशरथ सबोर।वा, वा, वा, वा।ए वर मांगी रे, कमाल वेगी रे, भरतेना गादीरो श्रृंगार, मानव जलबे मा। ए, खेड़े छो काई रे,खेड़े छो काई रे, ओ रानी बारे अरे वाह। हात काढ छेटी। हात काढ मुंडे पर, हात काढ। ओड कॅमेराम देखाव छ लोक के। हो। बेदाज काका हनु हनु कराई, सपात लागच। आपणोच काम छ। हो। एक माटी दवाखानेम गयो, डॉक्टरे कन। डॉक्टरेन कच, के लागो मन एक त्रास, कला, कुणसी काई जकोण? म बोलू जको मार ध्यानेमच रेनी कला।